الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. واجہ جست ہمشیں کہ قربانی کئی سرا ہستیں، کئی سرا نیستیں؟ اولاً ہمشیں کہ برات و عزیزاں، قربانی حکم ہمشیں کہ صحیح قول علماء مطابق کہ سنت مؤکدہ ایں، ای تاکید اتکا سنت تہا۔ لہذا ہرچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے کہ ہر کسا کہ سعت، یعنی گنجائش بیت اور آئی قربانی نہ کو، آ مئے مصلی و مئے عیدگاہ نیئیت۔ تو یہ مزن تاکید اتکا۔ تو کئی سرا سنت مؤکدہ بیت اور آ ہمشی کہ ہما کہ قادر ہیں، ہما کہ قادر ہیں، ہما کہ آیا طاقت و گنجائش ہا۔ طاقت و گنجائش ہا ای رولا بسمجھے کہ اگر ہما اخراجات آئیے ضروری کہ استاں، آیا آہاں چہ ابید آئیے دگہ زر ہا کہ قربانی زرت کاں، گڑا آئی سرائی ہستے۔ قادر ہمشہ اوشاں گنجائش ہا اشیا۔ یعنی ہمے ضروری اخراجات، مثلاً یکے تنخواہ دا 300 دینار ایں، تو آئی خرچ کہ ہستیں 250 دینار ایں، 50 دینار آئی بچگا ایں، یا کہ آئی پیسرگیں زر ہستیں، بغیر آ ضروری اخراجات ہم بکشی ہوتگا، اگر آئی ہنگا زر ہا، گڑا آئی سرا قربانی ہستیں۔ اگر نہ آئی زر ہا، بلے آئی ضروری اخراجات آئی سرا ہستاں، مثلاً کہربائے بل دیگی ایں، یا ڈاکٹر دوا زیرگی ایں، یا کہ لوگ راشن ضروری زیرگی ایں، تو آئی دگہ زر نیستیں۔ گڑا اس طرح یعنی تاکید نیستیں، اس طرح تاکید نہیں۔ تو قادر اور گنجائش یہ مردم اوشن۔ اور دومی شیں کہ جنین و مردین سرائی ہستیں۔ جنین و مردین سرائی سنت ایں کہ آ باید بکاں۔ بلے ہما جنین کہ وتی مردین گوما ایں، تو اور ہما چک کہ نابالغ انت وتی مات پتانی کرایاں، آہانی واسطہ، یا کہ اگر بالغ انت، بلے پدا ہم آنی خرچ کہ ہستیں مات یا پت دیگا ایں، گڑا اے وڑیں لوگ توکا یک قربانی بس ایں، یک قربانی بس ایں۔ بلے ہما جنیں آدم کہ آ چاہے سیر کتا یا نہ کتا، آ جدا ایں۔ مثلاً یکے مات پت نیستاں، آ جنیں آدم جدا ایں اور سیر ہوں نہ کتا اور اللہ مال ہوں داتا، اس طرح ہستیں سنتیں کہ آ بایدیں قربانی بکا۔ ہما جنوزام کہ مثلاً آئی مرد وفات بتا، یا کہ مردہ طلاق داتا، تو آئی گنجائش ہستیں، گڑا آ قربانی بکا۔ ہما چک کہ آ بالغ ایں، آ وتی خرچ آ وت کشگا ایں اور اللہ داتا اور ادا مات پتان گوما نہ ایں، گڑا آ بایدیں وتی قربانی وت بکا۔ اے چیزی احکامات قربانی کہ انسان سرا تاکید بی۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ افضل ترین، شترین عمل کہ آ عید روچا ہستیں اللہ کرا، اللہ دوستر بی، آ انسان قربانی کنگے، آ خون ریچگے، اللہ خاطرا، مخلص، پہ عبادت، پہ اللہ حکم بسن، اخلاص گوما مردم قربانیا بکا، اے افضل ترین، شترین عملے، اور اے خون زمین سرا اتم نہ کپیت، پیسرا اللہ رب العالمین آئیا قبول کا۔ تو آ شخص کہ قربانی گنجائش ہست ہنگا نہ کا، آئی بلاہیں عملا، آئی دو روچے گا بلاہیں اجراں، بلاہیں ثوابا کہ ہستیں، آئی واسطہ بنتیں، آئی ہر مید مقابلہ اللہ تعالی آئی اجر داں، ثواب داں۔ تو اے چیزاں ترا محروم کنگا ایں۔ واللہ اعلم، صلی اللہ علی نبینا محمد۔